Markachirinaka masüruxa, suxta organizaciones sociales, sañäni akaxa Federación Departamental de Tupac Katari, Bartolina Sisa, CONAMAQ, Confederación de Pueblos Indígenas, Interculturales, jupanakawa tantachasiwayapxaraki. Qhanañchañataki jupanakax janiwa kuna thakhi jist'antawirusa sarantapkiti, jan ukasti k'umiwayapxi, juchañchawayapxarakiw khithi jaqinakatixa organizaciones sociales tamanakan sutinakapa aptasa, jawsawayapxi unxtawiru, akaxa ch'amanchañataki Félix Patzi La Paz departamento irpiriru. Kamataw jupanakaxa arst'asiwayapxaraki. Federación de Tupac Katari, Bartolina Sisa, COFECAY, Interculturales, CONAMAQ, CEPILAP, suxta tamanaka, kawkïrinakatixa mayacht'atäpki Pacto de Unidad tuqinxa, arsusiwayapxiwa qhanañchasa, gobernador Félix Patzi irpiriruxa, jan wali apnaqawayatapata presupuesto qullqinaka, ukhamata ch'axwanakaru puriwayatapata, ukampirusa jupanakaxa janiwa uñt'apkarakiti, gobernador irpiriru jaqatata organización tamaruxa, sasawa akhamata qhanañcht'aniwayaraki, ejecutiva departamental Bartolina Sisa tuqina irpiri, Graciela Vilca irpirixa. Y janiw nanakaxa akhama, jupanakjama, callit sartasa, sarapti como dirigente, hermanos. Y janirakiwa aka nanakaxa permitipkati, uka supuestos, autoritariamente jupanakaxa bloqueo de caminonak amtasipki. Perjudicañ munapxi departamento de La Paz, 20 provincia uksaru. Uksa tuqitxa, Ejecutivo Departamental Apolinar Quito irpirixa k'umiqawayarakiwa jan proyectonaka phuqhasiwayatapata gobernador departamental tuqitxa. Jichhaxa munarakiw qullqi, ¿no? Jichhaxa ukaxa jupan amuyupaxa. Ya políticamente jiltaña, sartaña, ukatakiw jupaxa qullq muni. Janiw anchhitkamaxa kuna proyectosa entregatax utjawaykiti. Uka kikipawa, Tata Gregorio Choque, Apu Mallku CONAMAQ tuqina, sawayarakiwa, La Paz markaruxa t'aqañwa munaski Patzi jilataxa. Nanaka patxatawa sarnaqawayi, sawayiwa akhamata. Este Félix Patzi no es necesario decir compañero ni hermano. Él ha fracasado. Él ha traicionado al pueblo, a sus hermanos, a sus hermanas. Ukhamakipanxa, thakhi jark'antawinakati utjani jay ukasti, jupanak pachpawa markachirinakampi maki aptapxarkini, sasawa arst'aniwayi, Consejo de Federaciones de los Yungas La Paz markana tamaxa. Si se atreven a querer cerrar los Yungas de La Paz, nosotros vamos a empezar a desbloquear con esas organizaciones sociales. No vamos a permitir ni una hora que cierren nuestra vía lo que es a los Yungas de La Paz.